ከሰልፍ ክመ ልሙድ አርእስ አኽባር እንበድር እቡ። ዮም እበ ገብአ ፍሑሳት 23 መዋጥን ኮሮና ቫይረስ ጸንሐቶም። ዲብ ገሉጅ ሕርያን እዳሪን ገብአ። ዲብ ናቅፋ ወራታት ዐማር ጀራዲን ልትሰርገል ሀላ። አሜሪከ፣ ግብለት ኮርያ ወጃፓን ሕበር እግል ልሽቀያ ትፋሀመያ። ትርክ ምን አሜሪከ ናይ ሎጂስቲክስ ወማልየት ሰዳየት ጣልበት። እት ናይጄርያ፣ ዕዙጋም ለዐለው ዝያድ 100 ነፈር ክምሰል ጠለቀው ተአመረ። ሓይሳም መተቅብለትና ምን አርእስ አኽባር ተፋሲል አኽባር። ሰልፍ ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ዮም ዲብ መራክዝ ክልኩል አቃሊም ጋሽ ባርካ፣ ግብለት፣ ምግብ ወዐንሰባ እበ ገብአ ፍሑሳት 23 መዋጥን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። ምን እሎም፣ ስዕ ዲብ አቅሊም ጋሽ ባርካ፣ አርበዕ ዲብ ግርማይካ፣ ክልኦት ዲብ ዐሊ ግድር፣ ኦሮት እት አዲባራ፣ ኦሮት እት ኦም ሐጀር፣ ኦሮት እት ሞገራይብ፣ ስስ ዲብ አቅሊም ግብለት በህለት፣ ሰለስ ዲብ መንደፈራ፣ ክልኦት ዲብ አንገለ፣ ኦሮት ህዬ እት ሰገነይቲ፣ አርበዕ ዲብ አስመረ አቅሊም ምግብ ወአርበዕ ዲብ ከረን አቅሊም ዐንሰባ ክልኩላም ለጸንሐው ቶም። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ እስብዳልያት አቅሊም ምግብ ወመርዐት ገብእ እግሎም ለጸንሐው ሰማን መዋጥን እንደ ሐየው ተሳርሐው። እብ አሳስ እሊ፣ ብዝሐለ ኮሮና ቫይረስ ለረክበዮም መዋጥኒን፣ እስክ ለህድል ዮም 6473 ባጽሕ ህለ። 6166 ምን እሎም እንደ ሐየው ለተሳርሐው፣ 32 ለትወፈው፣ 275 እስክ ለሐን መርዐት ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት፣ 21 ጁላይ ሰነት 2021። እት አቅሊም ምግብ ፊራሮ ሸትል ወካለሮት መዳንን እብ መሻረከት ሸዐብ ዛይደት፣ መአሰሳት ሕኩመት፣ ጀብሀት ወመሕበር ወጠን ወመሓብር ምናድሊን፣ መጃምዕ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ወሸሪካት ብናሰን ልሰርገል ሀላ። ለእብ አንፋር ውዛረት ዲብ ልትመርሖ ምን ዮም 12 ጁላይ እንደ አንበታ ልሰርገል ለሀለ ሸቅል፣ አዳለዮት ሕፈር ሸትል፣ ሽቅየት ወአስንዮት አክረት፣ ወሽትለት ክምሰል ከምክም ወኪል በዐል ሰልጠት ዕጨይ ወሐይዋን ከደን አሰይድ አብርሃም ተክሉ ሐበረ። እብ ደረጀት አቅሊም ምና ልትሸተል ዝያድ ዎሮት ሚልዮን ሸትል፣ 18 አልፍ እብ መአሰሰት አስመረ ፍላወርስ፣ 15 አልፍ ሸሪከት ብና ሰገን፣ 1700 ሸሪከት ብና ሳወ፣ 1700 መሕበር ምናድሊን ክፈፍል ዴሽ 70 ወ16፣ ወ600 መጃምዕ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ወሸሪከት ብና ሙሳ ዐሊ፣ ሐድ 900 መትር አሽረዓት ክምሰል ዳላ አሰይድ አብርሃም እብ ተውሳክ አብርሀ። ሙሽተርከት ዲብ ሀቦ ረኢ፣ ሀደፍላ በርናምጅ ዋድሕ ሰበት ቱ፣ እግል ዐውቴሁ እብ መሰባል ክምሰል ከድሞ አከደው። እት ዐስር እዳረት ደዋይሕ ምዴርየት ገሉጅ ሕርያን መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ ወመማቅርሐት ሽቅል ገብአ። ሀደፍላ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ተበልድያ፣ አይትረፍ፣ ቃጨሮ፣ መንጉላ፣ ዐድ ሻጋላ፣ እንጉሊት፣ ድሬሳ፣ ሰውራ፣ ሰብተምበር ወዐዳለት ለገብአ ሕርያን፣ ወቅት ሽቅሎም ለአትመመው እንደ ትበደለው ለሔሰ ክዳማት እዳረት አድመኖት ክምሰልቱ ሙዲርለ ምዴርየት አሰይድ ደሴ ዘርአሚካኤል ሸርሐ። ለትሐረው እዳሪን ወመማቅርሐት ሽቅል ሸዐብ ወሕኩመት ለአርፍዐዎም ተ መስኡልየት እንደ ፈህመው እብ ባቅዓት እግል ልክደሞ እንደ አትፋቀደ አሰይድ ደሴ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ወደገጊት ለገብአ ሕርያን ክፋል ናይላ ክዳማት እዳረት እግል ልስኔ ወሸዐብ ምን ቅሩብ ክድመት እግል ልርከብ ገብእ ለህለ ወራታት ክምሰልቱ አብርሀ። ለትሐረው እዳሪን ወመማቅርሐት ሽቅል እብ ጀህቶም፣ ዲባ ትየመመው እተ ደረጀት በራምጃት ወጠን እግል ልሰርገል እብ መሰባል ክምሰል ከድሞ አከደው። እት ምዴርየት ናቅፋ እዳረት ደዋይሕ በያን፣ ዲብ ዐማር ጀራዲን ለሸቁ ሐረስቶት እተ ዮም እንደ ዐባ፣ ጠለባት ድዋሮም እግል ለአትምሞ ለወዱ ጅህድ ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ህሌት። እብ ቅያስ ሑድ ለአንበታ ወራታት ዐማር ሐርስ እብ ፌሔ ወእቴ ዐቦት ሰኔት ለርኤ ክም ህላ እንደ ሐበረው፣ ለሐረስቶት ለአፍረዉ ሐምለ ወፈዋክህ ምን ድዋሮም እንደ ሐልፈው፣ አስክ መዲነት ናቅፋ ወአፍዐበት ባጽሕ ክምሰል ሀለ ሸርሐው። ካድምና ሰነት እብ ግዲዳ ለአፍሬነሁ እቡ ቴልል ከሊቅ ቱ እንደ ቤለው ለረአዮም ለሀበው፣ ሐን አርድ ለህለ ማይ እግል ልትረዛቅ፣ ዲብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ከድሞ ክም ህለው እንደ ሐበረው፣ ሰዳየት ዘርእ ወጂብ፣ ድድ ባልዒን ወጎማት ሰብ ምህነት ሰዳየት እግል ትግበእ እግሎም ጠልበው። እት እዳረት ደዋይሕ በያን፣ ዲብ ባካት መሓዛት ሕዳይ ወኢተክለ ተሓድ 100 ሄክታር ለለዐምሮ 200 ሐረስቶት ክም ህለው ወሳይቅለ እዳረት ደዋይሕ ለአፍህም። ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም ዲብ ምዴርየት ደቀምሐሬ ዲብ ዮም 19 ጁላይ ዲበ ወደዩ እጅትማዕ፣ ወራታት ሰነት ድራሰት 2019 ወሰነት 2020 እንዳ ቀየማ፣ ዲብ ናይ ሰነት ድራሰት 2020 ወ21 ሀድጋ። እተ ሙደራእ መዳርስ፣ ሙሽርፊን ወመስኡሊን እዳራት ምዴርየት ለሐድረዉ ጌማም፣ ቅያስ ሕሊፍ ዲብ መአንብተይት 88 ምእታይት፣ ዲብ ምግባይት ደረጀት 78 ምእታይት ወዲብ ካልኣይት ደረጀት 69.5 ምእታይት ክምሰል ዐለት ሸርሐ። ዐመልየት ደሪስ ወአድረሶት እግል ትዳቀብ እበ ሙጅተማዕ ለገብአት ሰእየት እበ ከስስ ህዬ፣ ዝያድ 124350 ናቅፈ እብ ነሐር፣ 6800 ናቅፈ እብ መዋድ፣ ወ74933 ናቅፈ እብ ሰላዲ ሰዳየት ክምሰል ገብአት በርሀ። መስኡለት ክዳማት ተዕሊም እተ ምዴርየት ሙደርሰት ርግበ ክፍሌ እተ አስመዐተ ከሊመት፣ እብ ሰበብ ሽሩጣት መዳፍዐት ገሸለት ኮሮና ቫይረስ ባጥር ለዐለ ምህሮ እብ ሐዲስ እንደ አንበታ ለትከሰረ ወቅት እግል ልትበደል ዲበ ገብአ ጅህድ፣ ሙደርሲን፣ ሙደራእ ወደረሳ ለአርአዋ መዓወነት እንደ ሐመደት ዲበ ትመጽእ ሰነት ድራሰት እበ ትደቀበት እግል ተአተላሌ ትፋኔት። እተ መናሰበት፣ ለትመጽእ ሰነት ድራሰት 2021 22 ለለትሐዘ አላት ዱሉይ ክም ሀላ፣ ዲባ ወርሕ ኦገስት ህዬ እት ክሉ መዳርስ እግል ልትወዘዕ ክምሰልቱ ተሐበረ። ዲብ ምዴርየት ደቀምሐሬ ምን ረውደት እስክ ካልኣይት ደረጀት ለለአደርሰ 56 መድረሰት ዲብ ለህልያ፣ ዲብ ሰነት ድራሰት 2019 ወ20 እብ ዓመት 22687 ክምሰል ደሐረያ ወሳይቅ ለፈርዕ ለአፍህም። ሰፋረት ደውለት ኤሪትርያ ዲብ ጁባ ምስል ውዛረት ዐድል ወጅምሁርየት ግብለት ሱዳን እንዶ ተዓወነት፣ ዲብ ለትፈናተ ወራታት እግለ ሸቁ መዋጥኒን ዲብ ቃኑን ወአግቡይ ሽቅል መአሰሳት ዐድለ ዐድ በህለት ናይለ ዐድ ለጸንሐ እግሎም ፈሀም እግል ልትወቀል ለሰደ መሐበር ጎማት ነዘመት። ለዲብ ዮም 18 ጁላይ ለገብአ መሐበር ጎማት እብ ውቁላም ጌምየት ቃኑን ውዛረት ዐድል ግብለት ሱዳን ለትመርሐ ዐለ። ሀደፍለ መሐበር ጎማት ኤርትርዪን መዋጥኒን ቀዋኒንለ እተ ነብሮ ደውለት እብ ዋጅብ እንደ አመረው ሐቆም ወዋጅቦም እግል ልፈርጎ ክምሰልቱ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አፍሀመት። ሰፊር ዮውሃንስ ተክለሚካኤል እተ አስመዐ ከሊመት፣ ፈዛዐት ወፈሀም መዋጥኒን እግል ልዕቤ ወተሐድያቶም እንደ ተአመረ ሐል እግል ልትረከብ፣ ሰፋረት ምስለ ከስሶም መአሰሳት ሕኩመት ዲብ ትትፋሀም ክእነ ለመስል መሐበር ጎማት እት ትነዝም ክምሰል ጸንሐት ወክምሰል ተአተላልዩ ሐበረት። ሙሽተርከት ዲብ ደንጎበ አህምየት ናይለ መሐበር ጎማት እንደ ዘክረው፣ ክእነ ለመስል ተእሂል አተላላይ እግል ለህሌ እግሉ ትፋነው። አክባር ቀበት ዐድ ዲብ እሊ እንደ አትመምነ፣ አዜ ሐይሳም ሙተቅብለትነ ለዲቡ ንትዐዴ አክባር ካርጅ ቱ። አምሪካ፣ ግብለት ኮርያ ወጃፓን፣ አምን ኢንዶ ፓስፊክ እግል ለአድምነ መዓወነተን እግል ለአተርደ ክምሰልተን ሐበረያ። ለድወል እለ ሸርሐያ፣ ዮም 21 ጁላይ ዲብ ጃፓን እተ ወደየ ህድግ ውዛረእ ኻርጅየት ቱ። ለድወል አምንለ መንጠቀት እግል ለአድምነ ተአትሐዜ ለቤለያ መዓወነት ክምሰል ዋድያ፣ ዲባ ናይ ጎማት እጅትማዕ አትአመረያ። እተ ዲብ መዲነት ቶክዮ ለገብአ እጅትማዕ፣ ቀድየት ጀዚረት ታይዋንመ ሐቴ ምን አጀንዳት ክምሰል ዐለት ትሸርሐ። እብለ ህዬ ለህድግ ሱላሲ ለጀዚረት ክፋል ስያደታ ክምሰልታ ለሸርሕ ቻይና፣ ዲባ ተእሲር ለወደ ክምሰልቱ ልትሀደግ። ለሰለስ ውዘረእ ኻርጅየት እብ ሰበት በራምጃት ነወ ቅብለት ኮርያመ ክምሰል ሀድገው ተአመረ። በራምጅ ነወ ቅብለት ኮርያ እብ ገበይ ሰላም እግል ልስከብ፣ ሰብር ምንመ ለሐዜ፣ ተጠውራቱ ወመታብዐት እግል ትግበእ እቱ ክምሰል ወጅብ ውዛረእ ኻርጅየት ሰለስ ለደውለት ሕቡራም ህለው። ርኢስ አሜሪካ ጆ ባይደን፣ መሻክል ነወዊ ቅብለት ኮርየ እብ ህድግ ሐል እግል ልርከብ ክምሰል ከድም፣ ዲበ ሐልፈ ወክድ ቅሩብ ክምሰል ሸርሐ ልትፋቀድ። ለመሻክል እብ ሰላም እግል ልስከብ፣ ዲብ ሰነት 2018፣ ፍንጌ አሜሪካ ወቅብለት ኮርየ ለአንበተ ጅህድ ዲፕሎማሲ ብዙሕ እንዴ ኢጸንሕ ክምሰል በጥረ ልትአመር። ትርክ አምን መከረይ ጠያራት መዲነት ካቡል እግል ተአድምን ምን አሜሪካ ናይ ሎጂስቲክስ ወማልየት ወዲፕሎማስየት ሰዳየት ጣልበት ህሌት። እት አፍጋኒስታን ለህላ ቅዋት ማ ለህለው ቅዋት ካርጅ ሐቆ ፈግረው፣ አምንለ መከረይ ጠያራት እግል ተአድምን ዴሽ ክምሰል ትነድእ ለሸርሐት ትርክ፣ ለፊራሮ እምበል ሰዳየት አምሪካ እግል ትትዐወት ክምሰል ኢትቀድር ሕብርት ህሌት። አምሪካ እብ ሰበትለ ትቀደማ ጠለብ አስክ እለ ለህበቱ በሊስ ምንመ አለቡ፣ እብ ዕን ራትዓት እግል ትትከበቱ ክምሰል ቀድር ወግም ህላ። ርኢስ ጆ ባይደን ወርኢስ ጠይብ አርዶጋን፣ ዲበ ሐልፈ ወርሕ ጁን፣ ዲብ እጅትማዕ ሜርሐት ድወል ኔቶ እንደ አመሐበረው፣ እብ ቀድየት አፍጋኒስታን ክምሰል ሀድገው ተቃሪር ለሐብር። ምናተ፣ መትአታታይ ካርጅ ልትቃወም ለጸንሐ ሐሽም ሰሉሕ ጣሊባን፣ ለትርክ ኢትኑቱ ለህሌት በርናምጅ ዐስከሪ ክምሰል ኢልትከበቱ ለሐብር። ለሐሽም ዲብ አፍጋኒስታን ለህላ ቅዋት ካርጅ ሐቆ ኢፈግረ፣ ግድለሁ ክምሰል ኢለባጥር ዲብ ሸርሕ ጻንሕ ቱ። ምን ሰነት 2001 ዲብ አፍጋኒስታን ገብእ ለህለ መትአታታይ ካርጅ፣ አግደ ሰበብ ናይለ ሐል ሰላም ለኢረክበ መሻክል ክምሰልቱ ምን ቅሩብ ለደልዉ ሙተቅብለት ለሐብሮ። እት ናይጄርያ መን ክምሰልቶም እበ ኢተአመረው ስለሐም ዕዙጋም ለዐለው አንስ ወአጀኒት ለብእቶም ዝያድ ምእት ነፈር ማሌ 20 ጁላይ ክምሰል ጠለቀው ተአመረ። እግል መትጠለቅለ ዕዙጋም ለተሄበት መባደለት ክምሰል አለቡ ሰብ ሰልጠት ናይጄርያ ሻርሐም ህለው። ለአረይ ዲብ ዮም 8 ጁን ዲብ ውላየት ዛምፋረ እበ ገብአ ህጁም ክምሰል ተዐዘገው ተቃሪር ዲብ ለሐብር፣ እተ ወክድ ለህይ አርበዕ ነፈር ክምሰል ቀተለው ተአመረ። ዲብ ናይጄርያ እግል ረኪብ መባደለት ለገብእ ዐዚግ ዲብ ዘይድ መጽእ ክምሰል ሀለ ልትአመር። ዲብ በዐድ ምን ግርበት ሰነት 2020 ዝያድ 1000 ነፈር እበ መን ክምሰልቶም ለኢተአመረው ስለሐም ክምሰል ተዐዘገው ወመብዝሖም እበ ትዳፈዐት እግሎም መባደለት ክምሰል ጠለቀው ተቃሪር ለአፍህም። ሐይሳም ሙተቅብለትነ ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አክባር ቀደም ተምም፣ ርእስ አክባር እብ ድግማን እግል ንቀድም እግልኩም። ዮም እበ ገብአ ፍሑሳት 23 መዋጥን ኮሮና ቫይረስ ጸንሐ ዲቦም። ዲብ ገሉጅ ሕርያን እዳሪን ገብአ። እት ናቅፋ ወራታት ዐማር ጀራዲን ልትገየስ ሀለ። አምሪካ፣ ግብለት ኩርያ ወጃፓን ሕበር እግል ልሽቀያ ትፋሀመያ። ትርክ ምን አምሪካ ናይ ሎጂስቲክስ ወማልየት ሰዳየት ጣልበት ህሌት። እት ናይጄርያ፣ ዕዙጋም ለዐለው ዝያድ ምእት ነፈር ክምሰል ጠለቀው ትሸርሐ። ከገድም ሐይሳም ሙተቅብለትና መታብዓትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም ድሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እሊ እትሙማም ህሌና።